Rawi ko, migaganaka. E ke pamuring kalinguan ing kekatamung amanung sisuan. Balu yu naman na manibat king ibat, telakad ke at sinese, ginambul ing kekatamung sariling kulturang Kapampangan. Kampante ako na hindi mawawala o hindi mabubura ang awiting iiwan ni, o iniwan ni Totoy Bato. Makikita mo lahat yan. They're all over the place. They're on YouTube. They're on music CDs, everywhere. So, ang kanyang legacy, sa palagay ko, ay pinatindi niya ang pagmamahal ng mga Kapampangan, hindi lang sa musikang Kapampangan, kundi sa mismong tawag nating amanung sisuan, sa Kapampangan language itself. Kasi ang gaganda ng lyrics ng kanyang mga kanta. Siya mismo ang nag-compose ng mga yan. Makalunus-lunus ing bie ming telanan, king bagyu at uran, kalbugan malalam. Halos pati nga pun misan kami mangan, pauli na nitang uran e tutuknang. Biyayan ku kanita, dati kung jeepney driver ken checkpoint. Uling kai, medyo migalsang bagya. Migmaneho kung truck, gravel and sand. Uling isip-isip ku, ning dati kung kakanta, singer kung talaga, kareng combo-combo, kareng club. English, Tagalog, uling minsan. Kung manibat kanita, pekaralan ku ke sarili ku, na ing Kapampangan talaga. Ya akong dili, kakanta kung akong dili. Wala naman talagang original a mamulosa kanita e. Ken lang, ken lang baryo. Detang kayo neng anyang gobernadora ya pa i Apung Saning a Nepomuceno, pila banda keng polosa keni king San Fernando. Uling ing akalaban ku, batukan la. I Ninoy Aquino a maratun datun, kekayu sabian ku, ing bie nang manayun. Ketang milabasan, minunang panaun, ya pa ing migmayor, bare ning Concepcion. Galing sa salitang prosa, parang corrupted ng word prosa, ang polosa. Prosa, yun yung opposite ng poesya. Pag sinabing poesya kasi, yun yung exalted language. Yan ang mga salita o ng language ng mga poeta. So, lahat dyan ay napaka-finesse, napaka-polish, napaka-elevated, lofty words. Kapag poeta ka, and kapag polosador ka naman, ikaw ay medyo prose yung ginagamit mo, yung hindi language of the angels. Language of the angels, yun yung poesya. Language of men, mga common folk, no? Yun yung polosa. Yun yung may kaisip kayo, panaus na ang Totoy Bato, ano ba? Tandaan mo ba, ano? Aku mu ke sarili ku. Kaya mo sarili mo. Kasi niyang way back 1972, niyang minuran 40 days. 40 days ing uran. Daragulitan danuman ketang kekami, ketang king Mangkatyan. Oo. Pero tau ko pu talaga Angeles, e ne? Angeles ku talaga. E, tau ku king Santo Cristo. Aring kung pamilyang Laksamana. Opo, opo. Oneng, ay, miras ku Porac, Mangkatyan. Uli nang father ku, makasawa ya karin. Bigyan ke. Angeni. Anya inaus na kung Totoy Bato. Lilipat ku keng danum kanita inyang muran 40 days. Makipag-relief ku. E ku dada, iparuganan kung batu. E ta me-ospital ku kanita. Kanita ke kinompos ing kantang 40 Days. Kabang tatamban da, ing nasiking kalang, tinapat nang wali, makatanod laman. Nganing bungsung dili, wanan yo ing pinggan, patadang asandok, yang e pamelang na. Marami nang polosador noon pa, pero walang naging kasing sikat ni Totoy Bato. Kasi nung panahon ni Totoy Bato, 1980s, kahit saan ka pumuntang piyesta, political rally, kapag nagkakampanya noon ang mga kandidato, pinapauna nila sa entablado si Totoy Bato para pampa-attract ng mga audiences at saka hindi sila alis. Alam mo naman, pag kampanya, di ba, ano, binabarbecue nila, so to speak, yung mga iba't ibang villages at saka towns noon. So, kung minsan natatagalan sila sa isang town, so ginagabi na dun sa kabilang town na susunod. So, para hindi umalis at matulog ang mga tao, pinapaawit nila, pinapa-perform nila ang mga polosador. At nandyan na nga si Totoy Bato. Kaya sikat na sikat siya nun. Anyang kalwal ku keng ospital, inaus da ku reng kabaryu ku, Totoy Bato. Pero ing aus da kanaku, ay talagang nickname ku, Totoy. Ay inaus da kung Totoy Bato. Kaususuan na ning Saudi. E, nyang kay, me... Tayo, di ka pagsisyan kay Memo. Ha? Baga, neng kay kasi dakal na mung mengasikat, tinalang pera. Kay damo balang tinalang pera. Me mag-chicks lang pu pang dakal a liban na kay. Dakal a liban bisyu. Ika, ala kang pagsisyan. Ala na kung pag... Pero tinalan kang pera. Tinalan kung pera. Wow. Manamu, manamu, nami kapalyari. Oneng uling darala na ning, ay, kanita, ing kalukan. Ing kakaluluan mu naman. Deng pera e ku masyadung pi... E mu la balung sininup. Ay, e ku balung sininup. Kita, ne? Wa. Pero anyang gobernador i Estelito Mendoza, sinese na ku nyan. So, panahun na pang Estelito Mendoza, bata na na. Wa. Kasi keraklan kareng mamulosa, bata-bata da la reng politiku, e. Wa. So, ika, tila na Estelito. Telanan kung Estelito Mendoza. Itu-itu kina ku. Kaya kung ginawa ketang pelikula na keng, reng kanya inaus da kung legend.